ତ ହେଲୋ ଗାଇସ୍, ସ୍ୱାଗତ କରୁଛେଁ ମୋର୍ ଆଉ ଗୁଟେ ନ୍ୟୁ ବ୍ଲଗ୍ରେ। ତ ଆଜିକା ରବିବାର, ତ ଆମେ ପଲେଇ ଆସିଛୁ ପିଲାମାନେ ଭୁଜି କରବାର୍ ଲାଗି। ନୂଆ ବରଷରେ କାମ କରୁଥିନି, ତ ଟାଇମ୍ ନି ମିଲଲା। ତ ଆଜିକା ଆମେ ଭୁଜି କରି ଆଇଛୁ। ତ ଭଲ୍ ଜାଗା ଗୁଟେ ଆଇଛୁ, ଆମର୍ ଗାଁର ନଦୀ ନୁଦା ଅଛେ, ତମକେ ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ କେନ୍ ଜାଗାକେ ଆଇଛୁ ଯେ। ଏଇଟା ଆମେ ପଲେଇ ଆସିନୁ ଏଇଟା ସେଠାନକେ। ଦେଖିପାରୁଥିବ, ଏଇଟା କାଁ ଫଲ୍, ଏଇଟା କି ଜିନିଷ କି? ଏଇଟା ଇ ଫଲ୍ର ନାଁ କାଣା ଯେ, କିଏ କହିପାରବ କମେଣ୍ଟରେ? ଇ ଫଲ୍କେ କାଁ ଫଲ୍ ବୋଲସନ୍? ଏଟାକେ ଖାଏସନ୍ ବି। ମିଠା ଲାଗୁଛେ, ମସ୍ତ ଲାଗୁଛେ। କିଏ କିଏ ଖାଇଛ ଯେ କମେଣ୍ଟ କରବ, ଏଇଟା କାଁ ଫଲ୍ ବୋଲସନ୍ ଯେ। ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ ତମକେ। ଗଛ୍ ଇଟା ଦେଖ, ଜଙ୍ଗଲରେ ଥିସି ଇଟା। କାଣା ଯେ, କିଏ କହେବ ଇ ଗଛର ନାଁ? ଦେଖିପାରୁଥିବ, ମୁଇଁ ଫାଇନାଲି ପଲେଇ ଆସିନି ଆମର୍ ଭୁଜି କରବାର୍ ଜାଗାକେ। ସେଠାନେ ଅଛନ୍ ଆମର୍ ପିଲାମାନେ, ମୁଇଁ ତମକେ ଯାଇକିରି ଦେଖଉଛେଁ। ଇଆଡ଼େ ଗୁଟେ ଛୋଟ୍ ନଦୀଟେ ଅଛେ, ଇଆଡ଼େ ଗୁଟେ ପାଏନ୍ ଆଏସି। ହେନେ ଯାଇକିରି ଷ୍ଟୋର୍ ହେସି, ସେନୁ ଫେର୍ ସିଆଡ଼େ ଯାଏସି। ତ ଚାଲ ପାଖ୍କେ ଯିମା, କାଣା କାଣା ରନ୍ଧାବଢ଼ା କଲେନ ଯେ। ମୁଇଁ ଟିକେ ଲେଟ୍କେ ଆସ୍ନି, ସେମାନେ ସବୁ ସାମାନ୍ ପତର୍ ଧରିକିରି ପଲେଇ ଆସିଛନ୍। ତ ଚାଲ ଦେଖ୍ମା କାଣା କାଣା ଆନିଛନ୍ ଯେ। ଫାଇନାଲି ମୁଇଁ ପଲେଇ ଆସ୍ନି ଭୁଜି କରବାର୍ ଜାଗାକେ। ଏଇଟା ଆମର୍ ପିଲାମାନେ ଆସିକିରି ଭୁଜି କରଛନ୍ ଇଟା। ଏଇଟା ଭାତ୍ ଭୁତା ବସେଇଛନ୍ ଆଉ ସିଆଡ଼େ ଉଇଲ୍ ଉଲା କାଟୁଛନ୍, ଦେଖେଇ ଦେଇଛନ୍ ତମକେ। ଟେଂ ଟେଂ। ଇଥର କମ୍ ପାଏନ୍ ଅଛେ କେନ୍ ବୋ? ନାଇଲେ ଇଆଡ଼େ ସବୁ ପାଏନ୍ ଫୁଲ୍ ହେଇଯାଇଥିସି, ଇଥର ପାଏନ୍ ଟିକେ ଶୁଖି ଯାଇଛେ। ଇନ ଭୁଜି କରସନ୍। ଜାଗା ଦେଖ କେନ୍ତା ମସ୍ତ ଅଛେ, ଆମର୍ ଗାଁ ପାଖେ ଅଛେ, ଆମର୍ ଗାଁନୁ 1 କିଲୋମିଟର ହେବା ଇଟା। ଏଟା ସବ୍ ରନ୍ଧାବଢ଼ା କରୁଛନ୍ ଆମର୍ ପିଲାମାନେ, ମୁଇଁ ଆସିଛେଁ ଇଟା। ମଟନ୍ ନି ଆସ୍ବାର୍ ତାଏଲ୍, ମଟନ୍ ବାଲେ ଯାଇଛନ୍। ମଟନ୍ ଆସ୍ଲେ ରନ୍ଧାବଢ଼ା ଚାଲ୍ବା। କାଟ, କାଟ, ଜଲ୍ଦି କାଟ ଉଇଲ୍ ଉଲା। ଚୁଇଲ୍ ଗୁଟେ ଏଟା ବନା ଚାଲିଛେ, ଆର୍ ଗୁଟେ ମଟନ୍ ରାନ୍ଧବାର୍ ଲାଗି। ଦେଖ, ମୋର୍ ପିଲା କେଡ଼େ କାଠଟେ ବୁହି ଆନିଛେ, ଜଙ୍ଗଲ ସଫା କରିଦେବୁ ଏନ୍ତା ଲାଗୁଛେ ବାବୁ। ହେଁ? ହେନ ରଖିବୁ ନା କାଠ ନ। ଏ ହେ ବାବୁ, ବାଜବା ମତେ ସେ। ଆରେ, ବାଇଲା ତ। ଦେଖ, ଆଡ଼େ ଛିଚିରବା। ଇଆଡ଼େ ଟଇଆଁ ଧରୁ ଅଛେ, ଜଙ୍ଗଲ ସଫା କରବୁ, ତୋର୍ ନାଁରେ କେସ୍ କରାହେବା। ଜଙ୍ଗଲ ସଫା କରୁଛୁ ତୁଇ। ଘିଚ୍ ନ, କଞ୍ଚା ଭାତ ଘଣ୍ଟା ବି ଖାଇଦେ, ନିୟମ ରୁଛେ ତୁଇ। ଖାଇତା ଦେ। ଭଲ୍ ଭଲ୍ ପାର୍ଟି ଅଛନ୍ ଆଜିକାଲି। ଜଲା ଜଲା ଜୁଏ। ଠିକ୍ ହେବା। ମାଂସ ରୁକା ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଲାନ, ଦେଖ ଆମର ମାଂସ ପାଗ ଏଇଟା। ମଟନ୍ କି ଚିକେନ୍ ବୋ? ମଟନ୍ ବୋ। ମଟନ୍ କି? ଆମର ଚିକେନ୍ ଲାଗୁଛି ଯେ। ହେଁ। ନୁନ୍ ଆନ ବୋ। ଆମରଟା ଏଇଟା ଖାଇବାର ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଇନା, ରନ୍ଧା ରୁନ୍ଧି କରି। ଦେଖ, ଆମର ଖାଉଛେ ପିଲା ଏଇଟା। ଚିକେନ୍। ମଟନ୍ ରେ ବୋଲା। ମଟନ୍ କେଁ? ହୁଁ। ଘିଚ୍, ଘିଚ୍, ଘିଚ୍। ଇଟା ତ ଭୁଜିର ମଜା, ପଇସା କମେଇକିନା ରଖୁ ତ, ମରିଗଲା ଲାଗି ଘରକେ ନେବ ଆର୍ ଯିବ। ସନ୍ତୋଷ କହିବ, ସନ୍ତୋଷ। ଭୁଜି କର, ଭୁଜି। ଭୁଜି କର, ଖ, ଏସ୍ କର। ସନ୍ତୋଷ କେନ୍ତା ଆସିବ? ଆମେ ଭୁଜି ଭୁଜା ଖାଇବା ସାରନୁ ଆର୍ ଆମର୍ ପିଲାମାନେ ଶୁଇଛନ୍। ଦେଖ, ଇଆଡ଼େ ଗୁଟେ ଆଉ ସିଆଡ଼େ ଗୁଟେ ଶୁଇଛେ। ଆଉ ଗଞ୍ଜଖୁରି ବି ମଜାମଜି ହେଇଗଲାନ। ତ ଇହାଦେ ଘରକେ ଯିମୁ, ଆମକୁ 3 ବାଜିଗଲାନ। ଏଇଥିନୁ ଆମେ 11 ବଜିଆ ଇଆଡ଼େ ଏଇଥିନୁ। 3 ବାଜିଗଲାନ, ତ ଖିଆ ସାରନୁ, ତ ଇହାଦେ ଆମେ ଘରକେ ଯିମୁ। ତ ଆମର୍ ବ୍ଲଗ୍ ଭଲ୍ ଲାଗଲା ବେଲେ ଲାଇକ୍ ଟିକେ, ସେୟାର୍ ଟିକେ କରବ ଆର୍ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ ଟିକେ କରବ। ବାଏ।